Fwana na ye nianga be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba diaka fwana ne ntema ka fwana na ye nianga be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba diaka tome nanga ntela fwana na ye nia. Ye nia. Dila ndimba diaka tome ne ntela fwana na ye nianga be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba diaka fwana ne ntema ka fwana na ye nianga be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Papa, attends, leki ya Bienka. Papa Ringos. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno awonsono, nkangu eto wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kieto tumokenanga, lumbu twatoma vavula kia kwiza mokenena vava nsanda, vava nsanda i fulu kieto tuvwandilanga, muna mokenena mu nding'eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, mu ndinga Kikongo kikilu, nzolanga toma mokenena i dina vo, ngina kala vava, lubokasiana, mpasi vo twayantika e moko kieto, lumbu kia unu, kadi kikalanga mono mosi ko i dina vo, lwiza, mpasi vo twakalanga ndonga, vava tumokenenanga, vava nsanda, i vava kikilu tuvwandanga, mpasi vo twata mambu matadidi mayeto a Kongo, muna nding'eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kiaku mbuta, i una bambuta bavova i dina vo, ngina kala vava, muna mokenena mu nding'eto ya Kikongo, mu ndinga kikilu nzolanga toma vovela, ndinga kikilu imonanga vo, vo ngina vove Kikongo, ndinga inkatika mono kikilu, ndwayo na i dina vo, kwa yeno awonsono luta kutulanda, lukwiza kutulanda kunima, iluvene kiambote kieno, kiambote, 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 konso vana lwina, konso vana lubakamene, Mfumu Nzambi kakala yeno, kakala mpe ye makanda meno, katudiatisa mpe, e lumingu lwalu tuyantikidi lwa unu, Mfumu Nzambi katudiatisa e ngonde yayi mpe, ya tufokolelanga e mvu, yau ya tukotele i dina vo, e Mfumu Nzambi katulunda, katunwanina, katukeba muna sumbula yawonsono, ilendi kwiza kuntwala, ovo mumbele, ovo kunima eto, yina ke yina ya Mfumu Nzambi ko, sumbula ke mama Nzambi ko, mambu ma mbeni Satana dina vo, Mfumu Nzambi kala yeto, Mfumu Nzambi katukeba, kakeba mpe makanda meto mawonsono, i dina vo, i dina vo, iluvene kiambote kieno, kiambote kieno, ngina kikilu ye kiese, ye mayangi mayingi, makwiza diaka vava, vava nsanda mpasi vo twamokenena muna nding'eto ya Kikongo i dina vo, ivovesanga nkangu awonsono kutulandanga, nkento, yakala, mbuta, mwana, yeto awonsono, bokelelo vo Nkongo, ke tukadingi ye nsoni ko, za vova nding'eto ya Kikongo. Ndinga ya Kikongo, ka yavangamina kaka kwa boba ko, ka yavangamina kaka kwa bantu bekalanga mu mavata ko, kansi ndinga ya yeto awonsono, I dina vo, ngeye nkento, ngeye yakala, ngeye mwana, ngeye mbuta, ozayidi vove Kikongo, wiza, twamokenanga muna ndinga eto a Kikongo. I wau una kikilu mambu mekadilanga. I dina vo, ngina vava muna mokenena mu ndinga eto ya Kikongo. Mwa mu ndinga eto, itoma zolanga, ndinga Kikongo ya nkaka zeto. Mo, zina diame Maria Masamba, kwa ndonga ina ka inzeye ko, izina diame diodio, Maria Masamba, muna Kikongo vo Madia Masamba. I mono ndwayu yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo. Unu kikalanga mono mosi ko, kanana vo ko nsinga wa nzenza ame usotokele, kansi ke kolo ko se kavutuka, kasi vo twayantika e moko kieto. I dina vo, una ntuka vovanga vo, yeto Akongo ke tulendi monanga nsoni ko za vova e Kikongo. Ke tulendi monanga nsoni za vova Kikongo ko, kadi Kikongo ndinga eto. Kikongo ndinga yasisa bakulu beto. I dina vo tuna vava, mu nzenza ame una vutuka mpasi vo kadisunzula. Kiambote kiaku, kiambote kiaku ngwa nkazi, vava nsanda twina, wadisunzula kwa ndonga onsono mpasi vo yazaya ngeye nani, kweyi okalanga, nkumbu aku nani, mwana nani, vo ozolele vova mpe luvila lwaku ovovele, vo ozolele mpe vova kise kiaku ovovele. I dina vo wadisunzula kwa ndonga onsono ita kutulanda mpasi vo bazaya nani ngita mokena yandi vava nsi a nsanda. Kiambote kiaku ngwa nkazi. Nsinga ngwa nkazi ke una kikilu wambote ko, ubindamene kwani, utelamene kwani, kansi se kavutuka, se twamokena. I dina vo kwa yeno mpe luta kundanda, luna una e tima dia kwiza mokena mu ndinga ya Kikongo, keza kamokena yeto, kamokena yo mono ntanga, mpasi vo twavuatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo yenda o kuntwala. I dina vo kiaku kiaku, kiangani kiangani, i una kikilu izolanga toma vovela. I dina vo kwa ngeye Nkongo, wiza, twavuatumuna e ndinga eto ya Kikongo yenda o kuntwala. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele, ntu a diambu tuvovela unu na vo mfunu wa longoka e Kikongo. Kina vo yeto Akongo twina vo, yeto Akongo tuta vo mokenena, i ntu a diambu tuvovele unu vo nkia mfunu, ovo mfunu wa longoka e Kikongo. Longoka kikilu e Kikongo, mfunu kwina, longoka Kikongo, diambu diambote, longoka Kikongo, i wau una ufwanukini, mpasi vo twavuatumuna e ndinga eto ye ka ifuki ko, yenda kaka o kuntwala. I dina vo, ngina vingila kaka nzenza ame, vo Nzambi ozola ovo, vo nsinga usingama, se kavutuka diaka, vo nsinga mpe ka usingamene ko, utukwendela kaka o watelama, i una kaka tudiatila. Ah, matondo. Kiambote kiaku. Diantete. Kiambote kiaku. Ah, kiambote ndona Masamba. Diantete ntomene yangalala, kadi tuna Bakongo, kiese kiafwana kikalanga yeto, vo tukutanene muna mwawonsono tuzingilanga. I mu diau ka tulenda vilana ko, tuna bana ba se dimosi, bana ba ngudi mosi. Dianzole, nzolele ya Kimakani nzo, ngina mwana wa Ntumba Mvemba, ntekelo wa Ntumba Mvemba, ntekelo wa Nsaku, ye ntinu wa Nsaku diaka. Landa, landa kana nzolele ya zayisa kwa babonsono bena kutulanda mu loko lwa kiaki, mu nza ya mvimba, vo tukutananga, tuzayaziananga, kadi kani bibulu biobio bina vo bau ye bau bena vo kanda dimosi, vo bakutanene, bena ye mfuta una badianga. Bonso yeto Bakongo, tuna ye ndinga eto, savo, vo tukutanene, i momo ndinga eto kaka mpe tufwete vova, tufwete vovana ye gwizana. Kadi kavena ye ndinga nkaka yo tufwete lenda vova ye gwizana, vo Kikongo ka kina ko. Kadi mu ndinga zankaka si twavova kweto, kansi ka tulendi sa lenda kibeni kikotesa ko, ye toma sasila mambu momo tulenda lenda sasila Makongo. Matondo. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna toma kudisunzula kwa nkangu awonsono uta kutulanda mu lokolo kiaki. Unu kia lumingu, ilumbu twatoma vavula. Ndona Masamba. Kalunga. Unu twatoma vavula wola imosi muna mokena mu ndinga eto ya Kikongo, kanana vo ko nsinga wa ngwa nkazi Jacques Makani ke una kikilu ambote. Kansi o kaka tukwendela, muna malembe malembe, muna ntengu ntengu, lwaka kaka tulwaka. I dina vo, kizeye ko keti vo nsinga wa ngwa nkazi Jacques Makani vo una ambote, ndena kiantika kala muna moko kieto, e ntu a diambu tuta vovela vo, o mfunu wa longoka e Kikongo. Mfunu wa longoka e Kikongo. Kwa ngwankazi Jacques Makani, vo lenda kutuvovesa vo, nkia mfunu a longoka ndinga eto. Ndinga eto, i ndinga ya yeto Akongo. Nkia mfunu ya longoka e ndinga yoyo. Nsinga wa mbuta Jacques Makani ke una kikilu ambote ko nanga ke tulenda kikilu vanga yani salu unu ko, kadi nsinga ni ke uta toma tondozioka ko, kangama uta kangama idina vo, luta mwena vo ola zankaka omonekene, ola zankaka ovididi, ola zankaka omonekene, ola zankaka ovididi. Idina vo, tuna kaka vava, muna mona diame, muna kiuvu kiokio vo nkia mfunu a longoka ndinga eto, ndinga ya muntu, ina ye mfunu, muna longoka yo, muna zaya yo, ndinga yayi, ndinga. Ndinga yayi. Kadi ntete walongoka mawonsono muna luzingu lwaku, ukiantikila ntete kuna ndinga. Vova vo, wawutuka kwa kukala vo se ubaba, kani kutu vo baba. Bena mpe ndinga au, una bevovela, kani ka bavovele muna mambu meta vaika ko kansi, bena mpe mpila au, bavovelanga i ndinga au yau ye ina. Idina vo yeto mpe, kina vo yeto wantu vova tuvovanga, longoka ndinga mfunu kikilu kwina, walongoka e ndinga ya Kikongo, walongoka e ndinga ku yina ya nkaka zaku, mfunu kikilu kina. Kadi muna ndinga, i mwamuna ozaya kena vo, o ndioyo ndinga keta vova musi ndambu kingandi. Idina vo, yeto kikilu Akongo tunwana, tusongesa ngolo zeto, tusongesa e nzole ya ina muna ndinga eto. Tufwete tusongesa e nzole ya ina muna ndinga eto, weyi tufwete nwanina e ndinga eto mpasi vo ke ividi ko. Weyi tufwete vanga mpasi vo ndinga eto ke ifuka ko. Kadi yeto tuvwidi ndinga eto, vo ka tuvovele yo ko, fuka ifuka. Idina vo ka tuzolele ko e ndinga Kikongo yafuka, kadi e ndinga yayi kuna yatuka, kwanda yatuka. Kwanda yatuka nkaka zeto, ngudi zeto, ye ngudi za uta nkaka zeto, yawonsono, kwanda kikilu ndinga yatuka. Idina vo, yeto mpe tuvovanga e ndinga Kikongo, tufwete vanga e ngolo, mpasi vo twavwatumuna e ndinga yayi ke ifuki. Yakala kaka vava na una inina. Idina vo tuna kaka vava, tuta vovela vo, o mfunu a longoka e ndinga ya Kikongo. I mfunu a longoka ndinga ya Kikongo. Diambu dia nki beto Bakongo tumwenanga Kikongo nsoni. Diambu dia nki? Yeto Akongo tumwenanga e Kikongo nsoni. Kikongo ndinga ina, bonso ndinga zawonsono. Bonso ndinga zawonsono, Kikongo mpe mpila ya ina kina. Ndinga kwani ina muna nkati ka ndinga zankaka, ke tulendi mwenanga yo nsoni ko. Idina vo, tufwete yo vovanga, tufwete yo zangulanga, tufwete yo tula vana fulu, tufwete yo sanisinanga. Tufwete sanisinanga ndinga ya yeto mosi, ndinga eto ya kudivwila. Mbuta Makani, uta kungwa? Keta kungwa ko. Nsinga wa mbuta Makani ke una kikilu wa mbote ko, ke uta sikila ko. Ke tulenda vanga yani live ko unu. Mu kuma kia nsinga ni ke una wa mbote ko. Idina vo, una nkele vova vo, yeto Akongo ke tulendi monanga nsoni ko, una. Alo? Ya, alo, mavimpi kwa Nengwa Masamba. Mavimpi, mavimpi mpe mau. Ani yeto Jacques Makani. Mavimpi maku, mavimpi. Alo? Ya, alo, o nsinga nanga zenguka uzengukidi, nundembu. Inge. Ya, ya, alo, ya, nundembukila o nsinga, zengu. Ya, mvene kalo mavimpi. Mbuta Mayingi, kadi oko kwa kunanga. Lekwa kina kokita butule mazo kwa, eh? Yeno ina landanga omu, yeno ina landanga ya mlatulula e volume mu televisão ya kalakaka. Kadi miangu ita butula kwa ito kwa. Ya, mavimpi meno, kiambote kikilu, ntomene kiangalala muna kunumona diaka unu. Kiambote kiaku ngwa nkazi Mayingi. Ya. Salu kiambote, ina mo, ina kunulanda, tusalaka kake salu. Kansi salu kiku kiambote, kansi unu ke tulendi kalaka nkenda ko, kansi tuvanga kake salu, e kuma omono nese mu o Nkongo kalongoke Kikongo. Fwana na yo muntu na vovanga vo o français kalo. France. E kuma nge Nkongo, Kikongo. Nkati kangeye kana. Tufwete vanga. Akinengwa nundemvukila kansi mono ke ke salu mvananga ko. Fwete kala kwayingi. Wetu yo wana. Wau mokenanga yandi kuna nzo zeto yeto Akongo. Tufwete mokenanga Kikongo. Kongo. E mama, i mambu tumonanga mu lumbu mu zingu kia unu. O nge muntu Nkongo, nkaza kupe Nkongo, muna nzo eno, dingala numokenanga. Ale, twiza kuvila unu wa utalongo Kikongo. O nge ngudi, o nge se yo ngudi vo Nkongo, muna nzo dingala numokenanga. Ale, o wana wawe bezale Kikongo. Ke mambu malonga ku Nkongo mu, i Kikongo, mwa yeto a Kongo kina. Muna nzo zeto, tufwete kudivananga. Eza zinsi zawonso, kiakala eno kuna Brazil, kiakala mbuta wa bantu kuna francês. Tumonanga ezaka nzenza vo, o chinês, vo wizidi o ku France, vo ku Paris, konso kuna kekwendanga. Muna nzo au ki chinês bevovanga. O Arabe, o Arabie Saoudite, o Iran, o Turco. Kani ku France, muna balabala, ndinga ya nsi kevova. Kansi kuna nzo au, ndinga au bevanga, ki Turco vo ki Arabe. O yeto mpe a Nkongo, i mama no mambu tuvangilanga. Ke tulendi kala nko vo nge muntu, o nge yakala Nkongo, o nkento mpe Nkongo, o mu nzo eno dingala numokenanga. Ale twiza vovelanga o unu, yeto a Kongo, wau tulongoka ki Kikongo. Diambu diambote kuna kwa yeno na bantu kika ke salu me, na tagila zaka ndambu se. Diambu dia nsoni, o Nkongo kalendi longoka Kikongo kwe kume Kikongo, mu kati ka yeto kina. O Nkongo kafwete kwenda longoka vo français, o vo konso ndi. Kansi Kikongo, yeto tuvwidi kio. Ke tukwenda longoka kidia kaka ko. E lekwa tuvwidi kio. Tufwete longa nkutu kwa wantu ankaka nese salu mbuta Mpandu kevanga. Kansi tuvovanga, ke tumoningi nsoni ko. E Kikongo ndinga kwandi fwani, ndinga zawonso. Tuvovanga kio muna nzo zeto. Angudi, yo wana numokenanga e Kikongo. Mono mpe navovanga vava mpe, naze mpe mambu, ina mambu, muntu wape. Nkalanga vo nkento ina ndalo. Wenda mokenanga o mwana dingala. Na kufusa omevanga, kizolanga mu. Tumokenanga e Kikongo muna nzo zeto. Nkento yo yakala yo. Boze ye mpe vo nundemvukila. Kume diadi diambu. Ezaka wola binsita se dipananga kuma. Kizeka kako. Kizeka kako. Kizeka kako. Nga muntu Nkongo wala. Dingala fwana na kwandi yo ana ndio meka. Ovo nkombo longa. Kuma ndio ka. Kizeni vana ma. Situna wau, wonga watu na Afrika, ndinga za Europeu za iza pa. Eto kuna ntoto kula Kongo, e wonga situna wa dingala wa, bosu kala wa, mutu kwa kota wa Kingamba, muna kia. Muna Zambia, muna Kinshasa, dingala Kikongo bavova. Até muna anos oitenta. Brazzaville, kuna Kongo, anos noventa, kuna Kongo Central, província, Kikongo bavova. Kansi toma gindula kikilu, nengwa Masamba, nuvange kake salu, oyeto mpe vova kaka tukala vova ntondele, i mama izi vutukile kuma, ke tuvovanga dia kuvutukila kaka tukala vutukila, kuma twatezo bakisa akwetu ana pina leka ngutu. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Mayingi muna mpova zaku. Zinovovele, mawonso manovovele tutondele. Muna kudikila kikilu ngindu miaku vava salu kiaki tutavanga. Mu ndungidi kwaku wina, vo Nkongo kalendi longa Kikongo, kadi kina kala muna nkati kwetu, o Nkongo kafwete vovanga e Kikongo. Kiambote kiaku, Ngalawa. Kiambote kiaku. Idina vo, kuna kaka vava unu e nsinga mavimpi maku ngwa nkazi Ndwandele da Silva. Unu kadi e nsinga mia nzenza me bakidi o unu. Ke mina toma sikila ko, idina vo, kwenda kwiza, kwenda kwiza kaka mitavanga. E nsinga ke mita sikila kikilu ko, idina vo, mpasi kikilu zayingi tuna zau muna mokena yo nzenza zame zimbokelele ovava. Kansi yo kaka tudiatila. Na bevovanga vo, vo kuna ye mbwa ko mpasi wenda yani kuna futa, lwenda we kutu bevovelanga. Vo kuna ye mbwa ko wenda kaka yo nyau, nyau. Vo kuna mitu yau. Vo wau tuvanga. E nsinga ina kaka vo zatuka kuvutuka, zatuka kuvutuka. Yo kaka tukwendela muna tengu, tengu, zodoka, zodoka, kaka tukwendela muna zodo, zodo. Ya nsinga mieto, yo kaka tudiatila, tutavovela vo, funu alongoka e Kikongo. Mfunu wa longoka e Kikongo. Mbuta mayingi kavovele ko, Kongo kalendi longoka Kikongo ko. Mundungidi kwani mpe kalendi kala kanti mpe, wana mpe tuta vuta yau bafwanukini o longokwa, ovo o longoka e Kikongo. Yetu angudi tulongo wana, e ovova e ndinga ya Kikongo. Kizeko muna kiuvu kia ntete, mvangidingi kina muno mosi diyuvwidi, divutudidi mpe kadi mpe, e nzenza zame, yau oleka bakele vo ko nsinga zatuka mizatukini. Vo ndenda vutukila diaka vo, nkia mfunu wa longoka ndinga zeto, be ndinga eto. Yau yoyo ndinga ya Kikongo, nkia mfunu tu le, nkia mfunu wa longoka e ndinga zeto, i kiuvu kiokio, vo mbuta Nduandele, olendi kutuvutula mpasi vo, o ndonga ina ita kutulanda bawa e mvutu zau. Vovo kwa nge mi. Ntondele nsang'ame Maria Masamba, muna kiuvu kiaku, muna kumbokelesa diaka o unu vava, tiansana mpasi twamokena, lundoloka nanga lunamona ko vo, e kini kina kiateza kibeni ko, yandi omegina o vava kadi. Mambu ke mena mata masikila ko kansi. Ngizidi kaka mpasi twamokena diaka. E mvutu zame i zau zazi, e kuma o Nkongo kafeti longokelanga e Kikongo. Mpangi ame mayingi nanga katuka vutulanga ko vo, kizeko kito yo ntomene kunlanda na kavovele ko vo kwa yandi, vo ke wako kavovele unsingikila kuna kwa yandi ko vo, o mwana Nkongo kalensa longoka Kikongo. Ke wau, yo kavovele mbe? Ivo kavovele. Nga, muna mono, o muntu awonso wavangwa kuna kwa Nzambi kafeti longokanga e ndinga andi. Nanga, o mama mu nsi zazi za kinzenza twina, e nsi zazi yau bavwidi zo, mono ku França nkalanga, ali français, yau bavwidi e vata diadi. Yani mano mpe kuna kikalanga kuna Holanda, kuna holandês, yau bavwidi e vata diadi. Nge mpe ku Brazil okalanga, e brasileiro yau bavwidi e vata diadi. Kansi mu nsi zazi twina, nana vo, o kwaku França kwaku yeto, tumingizila twaizo kwaku, yau mosi beno kwaku. Muna sikola, o wana umpe wana français mindele, kansi ave kwenda muna sikola, ke savo ko kina vo français bena kabalensa longoka nge français. Kansi kafeti o longoka, mu diambu dia nki, muna ndinga onso, muna ye nsiku mpe mina mikalanga kuvo mifeti zitiswa. Kadi e ndinga kunana vo kozeye ko kuvova nge una vovelanga ko longokelanga kuna nzo aku, ku se aku, ku mama aku. Kansi kuna sikola, kwenda kuna sikola mpe ofeti kwenda longoka mu diambu dia nki. Ina ye mpila ina olongokela ina ya vovela mu diambu tufeti zitisanga ntangu ina mvovela. Vo unu ngita vovela muna Kikongo, feti vovela muna unu. Vo mu mbazi mpe ngita vova mpe feti vovela muna mbazi. Na kuvovela nkuvo, le tempo, na português, le temps, n'est-ce pas, les conjugaisons, le temps et les verbes, muna mawonso tufeti mo zitisanga. I dina vo o Nkongo mpe kafeti longoka e Kikongo. Sungula kutu kuvo o unu kiaki, ndonga ya tandu kiaki, ke bazolele vova Kikongo, mu diambu dia nki, nsoni beteko mona. I dina vo, o Nkongo awonso, kanana vo kutu muna nzo a ngudi aku yo mama aku vovanga Kikongo. Kansi, ofeti kio longoka mpasi, wazayidile kwa nkaka ko yeto, ati muna nsidi wa yavovanga Kikongo muna nzo eto, ni mama me, ye mpangi zame. Kansi, kialongoka ko muna sikola. Ko unu kia kuvopa ikulu kuna mbazi, unamona kuvo, e mambu mana mankaka wawanga muna kati ka nzo kuna mbazi, unamona kuna kuwila mpila nkaka. I dina vo, i disongele kuvo, o yeto Akongo, nana vo e ndinga eto yeto, o nge mosi osidi o ntanga Maria Masamba, mena mambu mayingi muna Kikongo, kuzeye ko. I dina vo, ofeti kwenda alongoki nge kaka Kikongo. Mu diambu dia nki tufeti longokele Kikongo. Kadi e Kikongo i mianzi mia kiwantu kieto. E Kikongo kina kuvo i kimuntu kieto. Nga tunesa vana, nki tunesa vova. Ndesa vana nani ovo, vana e tezo, ovo kutomo kutekesa kwiza. E Kikongo nga feti vovanga nti, o nti una wina, o nti una watela mawina, o nti ke una e mianzi mia kola ko, unesa kala vani kuvo, e vumu kiandi kiampwena kansi kalesa vana nani ovo, Enkio vo. E bundu ina yasikila ko, bien ya mbote ko. O mupepe, o nti vo una ye mianzi, mupepe kuta weba ni wizila yo nkuma wa una. Kalensa ubuisa ko. I dina vo yeto Akongo tufeti longokanga e ndinga eto kadi mianzi mieto mia mina. Oweyi kutu o mupepe wizila kutu kansi ke tulensa kwenda fulu kiankaka ko, feti telama kaka kuvo Nkongo. I dina vo e nsang'ame, nanga vala ngiele muna kuvutula e mvutu, e ndinga onso muntu na kasadilwa kafeti yo longokanga, nana vo Nkongo kansi, tufeti longokanga. Mu diambu dieto mosi tusidi wampa Kongo mpe mambu mayingi ke tuzeye ko. O mbuta Mpanzu na vana mpe mambu mayingi diaka uta, nana vo vana kwani malongi kansi mana ye mambu nkaka mpe kafeti longoka muna zaya. Mu diambu dia nki? O muntu wawonso na kavangilwa ka Nzambi, vo kwafwidi ko kwamene mpe longoka. Nanga umbakisi muna mpil'ame ya kuvutulila e kiuvu, e nsang'ame, ntonde, o mvovo kwa nge mina. Ingeta, tutondele kikilu muna mpova zaku, muna mbwena aku, muna nsasilu aku, tondele kikilu kwayingi muna mawonsono ovovele ovava. Tuna kwenda kaka, tuna landa, laminina kaka kuna nima ntangu eto tuta vovela o mfunu a longoka e ndinga ya Kikongo, mfunu a longoka e ndinga ya Kikongo. I mwa momo otukidi sasila. Ulandila diaka na kiuvu kia nzole, ngenda kiuvula vo, e kuma yeto Akongo tumwenanga e nsoni za vovela e ndinga Kikongo. Kwa ngeye e mvo. Mba. Se nteza ovutula kioti, e kiuvu kiokio. Nana vo o mpangi ame, o nana nga, o na teza dia kokota o mano makani nzo, kansi se nteza kio vutula muna mvutu ame. Nanga tamoke na kio kaloba, vakansi, e moko, pekena kwa ninsuka ko, e moko ya nani o kiuvu kia onso, kiuvu kwani. E kuma o Nkongo ke mwenanga e nsoni, nanga unu kiaki, yeto awonso tuzeye kuvo o Nkongo, una twakalilanga ekolo, twamana vamwangana, tuyina mu diambu dia nki? Una yandi amundele baiza kutuwana, kuna baiza kutuwanina, bavanga mana mavanga, mpasi yeto awonso twamana vamwangana. Wata mana vamwangana, o Nkongo zakene kuvo muna nza ya mvimba, nana vo bekutuzukanga e matadi e ntangu zawonso, kansi o Nkongo nkwa ngangu. E ngangu zeto zozo zina muna ndinga eto ya Kikongo. Diambu, e ndinga Kikongo kikilu ndinga ina yo nkuma, ina kikilu ndinga ya mfunu mfunu. Wau kina vo yeto Akongo, mambu ke tuna mau kuvo, o Nkongo ke muntu akuza sakanina, kuma ke muntu kondi weno kuvo. Olenda kwenda vanga e diambu dina ozolele, e ngolo zeto muna ndinga eto zina. Wau kina vo, twaiza pekaniswa kuna twakalanga, una twakalanga twatanga, twamana vamwangana, kwenda landa, kwenda kudidilwa, i dina vo mwene kuvo o Nkongo yansikidi osweka, yansikidi okudisweka Nkongo. Muna nkumbu kala, o mono kutu ansidi wa una muna nkumbu ame André da Silva. Kansi nkumbu ya André da Silva, nkumbu ya nkaka ame, wa uto mama ame, kansi mpe kakala nkumbu ya nkaka ya Nkongo ya Sita Mpando. O mono nkumbu yoyo kole yasoba, mu diambu dia nki? Kwenda swekami, mu diambu dia nki? Vo monekene olweke fulu, vo bokelwa ka Sita Mpando, zakenenga kala kuvo ndiondio Nkongo. Kansi vo bambokelele André da Silva, André da Silva, una mpasi wa wazayila kuvo mono i Nkongo nkatu. I dina vo ndonga kina vo, muna mu tubokelanga kaka nanga mampangi eto, vo donc, o Nkongo okwenda songwanga kaka o nlembo. I dina vo, vo twele kuna Ngola, kuna Kongo kutu nasa nesa bakutuke, ke wa kuna kwa ingo, kansi ku Ngola, ndonga Kongo, bamana basobe nkumbu, nkaka bapiti ba nkwa Bengela, nkwa Wambo, nkwa Bie, mu diambu dia nki? Kazolele ko kuvo ke kwenda vavingila e salu, kazayakana kuvo Nkongo. I dina vo e ndinga kutu ya mpamba, e Kikongo kia mpamba unu kia kivole muna Luanda, muntu wanta nkaka Nkongo kansi kazolele vova e Kikongo ko, mu diambu dia nki? Si kazayakana Nkongo, mu diambu dia nki? Kudilwa katu kwenda kudilwa kuvo Nkongo, yandi ka kwenda sokulwa ngo nlembo. I dina vo akaka kuvo mbote kuvo, kadisweka kwandi, kasi kamoneka. Vo twele mpe muna nkanda, Nsinga mbuta Ndwandele usotokele diaka kizeko, mbuta Jacques Makani, keti uta kungwa, lenda kudikila diaka mambu muna kiuvu kia mbuta Ndwandele da Silva, kizeko. Mbuta Jacques Makani, lenda kudikila mvovo muna kiuvu. Asotoka. Udi kwa. Kwa mbuta Ndwandele. E nsoni zozo, e nsoni zozo, kazankaka kwani ko. Nsoni zozo va zitatuka, kina vo beto tukifionene, tukikotese kwa banzenza, tukizolese kwa banzenza. Wau, momo banzenza beta zola yeto ma tuta zolesa. Wau, ngangu zozo beto tuna zau ye mambu momo beto tuzeye. Katulesa lenda tuzizionwa ngangu zeto, zozo twakelenge zau za kinkulu. Atutele vo e kinkulu kiokio lusadilango yeno ka kinkulu ko kansi kindoki. I diambu dia ntete dina. Dia nzole batutele vo, e ndinga yo, e ndinga ifwanakene ko ndinga ya bantu bambi. Ndenda kuvana nona kia mabundu mene ku Kinshasa. E kuna beta yimbila vo mu Lingala, Molimo Mosantu yaka, Molimo Mosantu. Kuna yimbila vo Nsinga wa mbuta Jacques Makani ke una kikilu wambote ko, ke tuta gwa kikilu ko mambu keta vova. Nsinga ni ke una wambote ko, mambu zengozoka meta zengozoka, ke tuta mugwa ko. Mbuta Ndwandele, olendi fokola e ngindu miaku okele beto mia. Bako. Ii, ingeta, nsang'ame, nsang'ame, o ntu kavova nkuvo, o Nkongo, vo kwenda sweka mingi kwani kaka muna lembi kwenda vova e Kikongo, mu diambu dia nki, o zuku e matadi kwingi, twamona kala muna la lutisila nanga o ntu kavova. Nanga mpangi ame wakinu vova. Lenda. Wakinu vova. Mbuta Ya, mbuta, mpangi. O ntu kavova nkuvo, o Nkongo. Una kumbakisa nsang'ame, yavova kwame? Vova kwa, vova. O ntu kavova nkuvo, o Nkongo vo yandi monanga e nsoni muna kwenda vova e Kikongo, ke vena kwa diambu diankaka ko. Nanga vena lekwa iyole, yankaka kuvo, Akongo ankaka kuvo kavovele Kikongo, nanga se kamoneka kuvo kuvata katuka, kansi kizowa kwani. E kia nzole kikilu kina, Nkongo kazolele vovele Kikongo ko, mu diambu dia nki, o zuku e matadi, vo tuvovele kuvo, e ki tribalisme, ye ki séparatisme, kiyavanga kuvo, o Nkongo, kamonanga e nsoni za vova e Kikongo, kazolele kamoneka kuvo yani Nkongo. Udiswekele kwandi. Kansi kizowa. Mu diambu dia nki e ndinga ina kilu kivanga kilo e kimuntu kia muntu. Kadi mono unu kia kinsi wau. Vo bankatwidi e Kikongo, ali nsi wa mono Ndwandele, vo bankatwidi e Kikongo, iki katwidi kikilu kuna kati ka Mbanza Kongo wau, ankatuka kuna ndambu a Kimbanza Kongo, kika kia Kinkongo. Nani se nkituka? Ngienda kuna zunga kia sulu kia Ngola, vo ngienda kwe? Ansi de wa kine sa kalila kai muntu ko, una bevovela muna français ko, une personne sans repère. Donc, kina diaka kikilu ko, vana ya sansukila, vana ya yelele mimvidi, ke va udiaka ko, wa boso na songa mafulu kia nkaka. Ilina vo, e ndinga kikilu ki muntu kia muntu kina vana. Donc, mona ko, e ngelezo, ye français, bezolanga kikilu e ndinga, o ifeti vova kaka, vo wele kutu kuna Hollande kwa kuna, manu, na, manu mayenge kala. Vo wele kuvo ki français yo kwiza kia muna malo ya mama muna kule kuna sumba. Kuvo wele kuvo tila mu français yo kwe. Bakuvovesa kaka vove e ngelezo. Una mona, mu diambu dia nki muntu onso kafeti nwanina kikilu e ndinga andi. I dina vo, o unu kia ke salu kia kita sala, nana vo ke kia yingi kwandi ko kansi, kina kala kia mfunu kikilu, o wantu ndonga, beta kwiza mpasi o unu kikilu, balongoki Kikongo, i dina vo tutatamena kaka, ayana be mona nge nsoni, nsoni zena, bosi kwani kala zisinga katuka. Ngina ivuvu kuvo, e ndinga eto ke ifuka ko, ntondele nsang'ame. Ingeta, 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 tutondele kikilu kwayingi. Muna lumbu kia unu, kanana vo ko nsinga ke utatoma kutuvana luveko lwa toma mokena una ufwanukini kansi, una mvovele kuna ngiantikilo muna tengu tengu tukwendela muna zodoka zodoka, imomo mo tukwendela mpasi vo e salu kieto kienda okuntwala. Ina vo ngina diaka ye kiuvu kiankaka, ina diaka ye kiuvu kiankaka, kinkulu kieto kilendi yantikila muna ndinga eto, muna ndinga kinkulu kieto kia eto Kongo. Kilendi yantikila muna ndinga, kizeye ko keti, mbuta Jacques Makani uta kungwa vo, uta kungwa keti kalendi kumvutula e kiuvu kiaki. Ah, ngina kulanda. Kinkulu kieto, kinkulu kia nsi yawonso, kiyantikilanga muna ndinga. Kadi kavena ndinga nzenza ko yo fiti lenda toma vovela ye mambu, dimba, vo ka muna ndinga ako ko yo wautukila. Utalanda. Bonso yeto tusidiwa to Bakongo tuna, vo unzayisi ya kusasila diambu dia bakulu beto, ovo tuku dieto kia Kongo, muna ndinga Kikongo. Kusasidila. Kadi muna Kingelezo ovo mu Kifalansa. Kilendi sa lenda toma kusasila, kusia kusasila kansi mvovo miankaka sia yantika mio bonso no, kiyantikilanga muna ndinga. To. Mbuta Jacques. Nsanga Mbuta Jacques. Kitatoma kugwa ko, kizeye kwe kuma. Kitatoma kugwa ko, kitatoma kugwa ko. Zenga itazenga. Kitatoma kugwa ko. Mono kwaku kutatoma kungwa ko. Kutatoma gwa, kutatoma gwa ngwa nkazi Jacques Makani ko, vo mono kutatoma gwa ko. Nanga unu, i vava tusukila, e nsinga kikilu ke una wambote ko, lumbu kiankaka se twiza twatoma vovela mambu mama kadi, nsinga ke una wa. Mbuta Ndwandele mpe nsinga kwa kuna uzengokene, mbuta Makani mpe nsinga ke tutatoma gwa ko, nanga unu, vava tusukila mpasi vo, twatoma singika e nsinga, kina misinga singama, bosi tukwiza diaka ye ntwa diambu wo kaka mpasi tuza uvovela kikilu, muna mpila yambote kadi unu, nsinga ke utatoma kutuvana luveko lwa mokena, mbuta Ndwandele kavovele vo ketatoma kungwa ko. Mono kitatoma gwa mbuta Jacques Makani ko. Idina. Ko yeto. Idina vo, ilomba kwa mbuta Mpanzu vo, unu twasukila kweto vava, mpasi vo, lumbu kiankaka kina tusinga singika nsinga, tuza vovela mambu matatu, o mfunu alongoka e Kikongo. Mbuta Mpanzu, tutonde, kisoke tuta kutonde, tutonde Nengwa Masamba. Lutuloloka, unu mpasi ngembe. Ingeta, lutuloloka kikilu, ka yeto ko, ke muna nzol'eto ko, ke muna ngindu zeto ko kanti, nsinga miami tutasadila mo mu palaki yeto, ke mita kutuvana luve ko, idina vo lutuloloka kikilu, salu kia unu ke kitomene vioka, una kiviokelanga ko, nsinga kikilu ke mina kiambote ko, idina vo, lusala kiambote, bosi tukwiza, tuza vovela diaka, diambu diadi, dina ditadidi vo, o mfunu a longoka e ndinga eto ya Kikongo, mfunu a longoka e Kikongo, idina vo, lutoma sala, Nzambi kakala yeno, kalusakumuna, kasakumuna mpe o makanda meno, yoyo, bosi tukwiza diaka. E kietu kietu, yangani, yangani. Kawau ko, iwau. Bombele meso, mwene. Isi budi matu, widi, ikonzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Bila tala ko Kwenu e, e Kulumbimbi kansi Kongo dia Tungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Lwiza tala kwenu e, e Yala Nkulu, lwiza tala kwenu e, e Kulumbimbi kansi Kongo dia Tungwa. Pi-, pi-, pa narrar uma história que tá gravada na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito renato, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Paulo do Reino do Congo, Ninha Lukeni era o rei. Habitava em Banda Congo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Dodila, se esquecendo Mamaki Pavita. Nos chama de Yala Nkulu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Banda Congo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos Bakongo, como diz o velho ditado, de um malogrado de talanto. Eu irei derrotar, mas a questão ainda é esperar. Eu sou filho do Quimba, falo do Mwanza até Ebela. Onde que vem aqui Congo? Aguentava na tenda Congo, lo fana sanda, o mono ifuanda. Luiza em Pangizeto, eu tô onso, Katuke Kongo. Tala e kinkulu keto ke ende nsangu, o Musa Bimba. E mwana Kongo kalegezi, songe ngangu ye kinkulu kiaku. Arrima toko jojola, arrima toko jojola. Sou pai do Emerson King. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Lwiza tala kwenu e, e Yala Nkulu, lwiza tala kwenu e, e Kulumbimbi kansi Kongo dia Tungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Lwiza tala kwenu e, e Yala Nkulu, lwiza tala kwenu e, e Kulumbimbi kansi Kongo dia Tungwa. Sou, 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 sou tipo Sócrates. Tudo que vou fazer hoje ficará marcado na memória. Se o jogo já está no fim, agora chega, vou buscar vitória. Kimavunga é minha terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do Mani Ntotila, quem conhece Nini Yalukeni. Ou melhor, Zingankuvu, Mama Kimpavita. Terra dos assimilados, Afonso Primeiro, Simão Kimbangu, Pulumbinga Lando Vitor, António Dengo, Tata Lando, Tabessa Manguana, terra de Makuta Nkondo, Yannick Ngoma e Tata Ngana, onde fica Mercado do Luvo, Kulumbimbi e o Yalanku, Pedra do Fitiço e também a Ponta do Padrão, os falos de Banda Congo, o património mundial da cultura, general sem passadores. Makuntuala, Makuntuala, Tata Mandila Masanda, Mwana Kasanda de Mbau, Kimafundo, Uasa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia fwa. Lwiza tala kwenu e, e Yala Nkulu, lwiza tala kwenu e, e Kulumbimbi kansi Kongo dia Tungwa. Vocês que dizem que Congo morreu, vocês que dizem que Congo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi em Mbanza onde está. Agradecemos a todos aqueles que preservam a cultura nacional, a Sua Excelência Governador da Província do Zaire, ao Conselho de Ancião e o seu responsável do Lumbo, Afonso Mendes, Papá Matalulu, Farmácia Salaquaco, chefe de Bete, a FEPRO, elenco do seis, do Futula Matondo, Combuta Mutu Socorro. Vocês que dizem que Congo morreu, vocês que dizem que Congo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi em Mbanza onde está.